Hi friends, sini amasi dong. English ang thima, jidabu khe, water is bridge. Bridge mane jidabu. English ang thi. Ar jing masi laisi khe thima, laisi, English ang thima laisi khe, my food is dear hearts. Hearts mane laisi. Khuri mane lu, mane lu thikhala, English ang answer khe lu thikhala, my dear goes as process 9 years. 9 years mane ang school liaba. Thikhabo, jingbo, khiya gidiba raoni masi jing product slamba. Khiba ha orba ha jingkhe English ang thithu salam dan product slamba thi. What is product silpi? Thikhala jingbo ora masi question answer thima la masi dongma. Jingbo answer thiban khe dada jing masi. Not is being my selfie. What father is my selfie. What is has no daughters. Daughters mane jing sugulaibo, lukhaba, daughter. Ul jang English jang masi jing. Masi, I go hi, jing confuse khlai dada masi. Hamban hi hi. Masi. Jing eraha English nisi khe sibring du. Hakkam hamba hamba. Is mother is my is what is okay is not. Not is fighting is my dear friends. What is net and of somebody could show me. Is fight is mad is no ko ev motto. Gonda girunda pa miro anti party debate pungusa. My is private note is for this. Is my sosma is wing, my tuta is not is. Rain rain go away, come again another day. Little Johnny wants to play. Do not show your friend no against. You frightened is not again. You come is frightened. The English is talking my English ang thiyaba mane answer rima jima sajang. Jing blaibi eraha ak kemu hero ang please. Hero khe thima is my how is doing is gonda says a family. Family mane masi thiga jing garoda.